Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitjinan a suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Sinupuan, imaza i tua 20 a kayan, imaza i tua 14 a karan, patje 29 a karan. 民數記20章14節到29節。 Pai, semekaulj ti Mosi a kemasi Kadis tuazua ki mapida a pasa tua huangti nua se Itung, a pa'aivu a maya tucu, izua ki'aung tjanusun nua su a sikatadjalan a Israil a caucau. Pai, kemeljang sun tu na secevung amen tua masanlialiaw a siselapay. Pai, na vaik a sema Itiputu a nia sevalitan, sa tjaljuzuanga a cuacuay a cavilj. Ljakua paselapain a nia sevalitan katiamen nua se Itiputu. Au ki'aung anga men tu pase'eljingen amen nua Cemas. Pai, lawin a nia ki'aung nua Cemas, sa pazazekat anga tua sasekauljan i tjarivavaw tu kemacu tjanuamen a kemasi Itiputu. Saka tucu, djemaljudjaljun amen tuazua inaljan i Kadis a ljaviaving tua nu kadjunangan. Saka ulja su selaingi amen tua cemalivat a maka tua nu kadjunangan, tiamen katua marka nia emuziuzip. Inika men a uri a telivi tua djalan a sema tua nu uma katua pupuduan. Ini uta ka uri sema tadan amen a temekel tua nu zaljum. Ki men a maka kadjalanan sakamaya a vaik a patje cemalivat amen tua nu kadjunangan, aya. Ljakua manu tevelain tiamadju nua se Itung. Inika ken a selaing tua cemalivat mun a maka tua ku kadjunangan. Saka na mangtjez mun sakamaya, ki ken a pazazekat tua sivitay tua ki'eciyan tjanumun, ayain. Ivu uta azua marka Israil a caucau, uri maka kadjunangan amen sakamaya a cemalivat. Saka nu kaki temekel amen katua marka nia emuziuzip tua su zaljum, ki nia pavai sun tua paisu. A nia ki'aung tjanusun amin a su pacalivaten amen a maka maza, aya. Ljakua inika ken a selaing, ayain uta a tiamadju nua se Itung. Pai sa pazazekat tua tjuruvu a pupicul aravac a sivitay tu ki'eci tua Israil a caucau. Pai, vaik anga a Israil a caucau a maka tua djalan a zuma, ayatua inika pacalivaten tiamadju nua se Itung. A ta'alja'aljan nua Israil a caucau vaik a kemasi Kadis, sa tjalju tua gadu i pasa Hur, a ljaviaving tua kadjunangan nua se Itung. Ka izua tiamadju a ivuin nua Cemas ti Mosi kati Arun. Ti Arun inika uri semazua i tua ku siniki'eces tu papukadjunangan tua Israil a caucau. Uri macay anga timadju, ayatua ka i Milipa anan mun inika mun a nakipalaing tua ku pazazekat. Saka ciuru anga ti Arun katua aljak nimadju a ti Iliasar a pasa tua gadu i Hur. Sa su alapi a kemasi tjai Arun azua kava nua parakaljai, sa su pakavan tjai Iliasar. Ayatua uri macay ti Arun izua, aya. Pai, pinasusuan ni Mosi azua pazazekat nua Cemas, saka na pacun a mapuljat a ta'alja'aljan ka vaivaik tiamadju a pasa tua gadu i Hur. Ka izuanga tiamadju, alapen ni Mosi azua sinikava ni Arun a kava nua parakaljai, sa pakavan tjai Iliasar. Pai, na macay anga ti Arun a i tjaljavavavan tua gadu i Huar. Au, relauz anga ti Mosi kati Iliasar a kemasi gadu. Manu ka selangda a taqaljaqaljan tu macay anga ti Arun, qemaung a mapuljat a 30 a qadaw a kipaqenetj tjaiamadju. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a sinan qapulu a kai, imaza i tua 24 a kalan. Ti Arun inika uri semazua i tua ku sinikiqeces tu papukadjunangan tua Israil a caucau. Uri macay anga timadju, ayatua ka i Miriba anan mun inika mun a nakipalaing tua ku pazazekatj. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan，功與過不能相抵。功與過不能相抵。在上帝的國度，人的功過不能相抵，但是上帝憐憫有罪的人，為他們預備每日的所需。亞倫的上帝不讓人的功過相抵，但是他賞賜耶穌基督給我們，把我們的罪過塗消。正如保羅所說，因為罪的代價是死亡，但是上帝所賜白白的恩典，是讓我們在主基督耶穌的生命裡得到永恆的生命。 羅馬書6章23節。Mana sinipasemalaw tucu a kadjamadjaman tjanuitjen. Saka la tjinana kemeljang, 功與過不能相抵。Sinaya tucu a kadjamadjaman tjanuitjen. Sa tucu a sinipakinemenem tjanuitjen. 感謝主，在基督裡我所領受的恩典何等大，竟勝過亞倫。Sinaya a uri tja kigaljuin a kinemenem, la tjinana gemalju a kinemenem aya ken a pasemalaw. Ka inuli. 天父上帝，我讚美你，人與牲畜你都照顧。求你的聖靈賜我勇氣，讓我不掩飾自己的過犯，好讓我得著你的憐憫、罪赦之恩及基督應許的永生。 奉主耶穌基督的名求，阿們。Sa maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makatjina miseselang a semupu a kilaruay tua mana kai nua tja kama Cemas. La tja pinasusu, la ika tjinana masizua tua tja saluan, saka maipu aicu a tja saluan, sa ika tjinana kipalaing tua tja kama Cemas, la tjinana kigalju a kinemnem, nu masandakan tjen tua tja kama Cemas, na kipapaulingaw anga tjen, na kipasusu anga tjen tua pazazekatj nua tja kama Cemas. Saka kumaljen a matainu, sinikiljivak itjen sakamaya nua tja kama Cemas. Linakev itjen, pinapupicul itjen nua tja kama Cemas a palalaut. Saka la tjinana kisamulja, semupu a kilaruay tua mana pazazekatj nua tja Cemas. Sa tja kiqaung tua tja kama Cemas, la sipazekatj a tja pasalisaliw anga, imaza i tua tja kinikacauan tua tja kinakemudan tjayaw. Saka maljimalji, la tja pinaqenetj tucu a kadjamadjaman a tja sinupuan tua pazazekatj nua tja Cemas. Saka maljimalji, la tjinana sulivat a palalaut anga aya ken a pasemalaw. Maljimalji，大家平安。